Sangnih, Thanlon Presbyterian Church, PCI(R) in kum 25 mel a mu, 2025 a lawm thei man in a masa in lungdamhuai ka sa a. Kibulphuh a ka ra, kum kem hi ve kon tu, tu bia Pasian tu ka tu ka gen masa a. Jubilee tungtawn a lungdamhuai penpen chu saptuamte kipumkhawmna, khuasunga saptuamte, pawl tuam dangdang teng zong, ne ding, ta ding, sep leh bawl ding a, sum leh pai thawn a, tua sa in a mi kuang bang kibawl in tua sa bang khawm siausiau a, Jubilee a lawmchinna a saptuamte pankhawmte tung a, a masa in saptuamte tung a, kipahthu ka gen masa lai. Tua chia, tuanvai, na ding a saptuamte ni tua a, a u ma pe lu, ma lu, kim, amau a bang mai a hun thaw a, tua chia, saptuam Jubilee a lawmchinna ding a, sum leh pai, a sum ban a, a ne a lamte hun thaw saptuamte, kipahthu ka gen hi. Tua chia hia, ana kihuan a sial khat kithei a, Pathian apan a lawm zawl ngai pan uh ahi a, mipite, a kona khuasung tuisun te khawm siausiau ding in, kichial, kinget uh hi leh kichi ahi. A kipahhuai mahmah a, tuni PCI saptuam, Thanlon PCI saptuam in a Jubilee thupi takin a zang khe thei ua, kipahpih mahmah a, tua hia Pa Pau ahihleh Jubilee Chairman ahi a, aman thil ei kianga viewers te kianga thil tampi gen nop nei ding ahi a, bangchidan a na kisa kha lou a, ahihlouhleh bangtan step ana la ua hichidan a Jubilee zang kha ding a na maw chih, thuchah message tamlou amah te pan ngai ding ahi. Le thuchah gen man kon chi lou le, kipak e. Thanlon Silver Jubilee hi AD 2000 a kipan a, ana kiphut dok a, May tarik 21. Tuni May tarik 21, 2025 Jubilee, Silver Jubilee a kum 25 tinna hi lawm thei ding a Pathian mapuihna a kichan ziakin a masan Pathian kawm a kipahthu ka gen masa ahi e. Banah, zia Silver Jubilee a hi ankung haksa pumpum in ana kingaihtuah zia ankung hi Pathian hatna leh mipite, kho chomchom leh sap chomchom te leh hotute haw kiphalna ziakin ankung bang kilui zou a, ziak chun tuni a hi ankung theih khamkham a lui a hita hi kinekhawm thei a um in, hiai Pathian mapuihna hi chih het in ka kipak tak zet a, Pathian min ka phat ahi e. Tuni bel bangzah bang tuni, kihuan khe thei ua? Tuni Jubilee lawmna ding a bel kihuan hi, bel sawm leh bel nih a kihuan dok a, sial khat leh vok khat a kithat ahi e. sial leh lianpi chi leh, koi sial kipan leh, na kai ua le? Kai la, Bukpi a kikai a, vok pen ahihleh zia Thanlon khuasung a hi, kitawi hi e. Chi leh, hoi banah, i khopi ma saptuam dangte kua bang kua kua lian ho kha? Saptuam pum, saptuam hi Thanlon Presbytery a, khu hi hun tiang saptuam, PCI saptuam kichi a la hi a. Hinan sep leh bawl haksatna leh guzu daihkaina ziakin, mi a hung tel thei pua hun khop maw. Zia nak a, Jubilee lawmna hung telte chu Tallen khu leh, Bukpi khu leh, Vaiphei mul khu leh, Thanlon a saptuam umkhawmte chengcheng in, chialna bangbang hung lawhting thei in tuni a hi, amau haw ziak a hi kilawhting ahi e. Maw. En leh, a bang a maw kingai in, huaiziak a i chia pangkhawm siausiau a ngai, chidan Jubilee lawmna i tung mengmeng lou hi manin a maw. 25 kichi tung mengmeng lou, 50 chih leng Jubilee chih leh tung mengmeng lou hi manin a, khua dia i chia milestone chih ni, thil lianpi i phuhkhiak ni hi manin a kipahhuai sa a, ke, Thanlon PCI saptuam khang sawt hen, dam sawt hen i chi ahi. Kipahhuai mahmah e, le, Pa Pau, chidan ni le. PCI saptuam i Silver Jubilee a lawm thei uai, kipahpih mahmah a, hiai i guest a i le Pathian khen tawm, pen khen pi tawm na hia, masa pen na za ta na sa ni chu kai put ni. Kipak mahmah, Pathian, tuni a, kon lo kichak, dot nak kon ni a, Jubilee bang lawm thei ding a kai mah ni a, khosung ahihlou le, i saptuam sung a message, Jubilee message tamlou gen nop. Na neih le ahihlou le, gen nop, na neih, ti, tamlou le, gen nop. Jubilee chih chiang a kipahna kuanna hun ahi a. Kum 25 Pathian melhon musak tung a, Pathian hoihna ziak a kipak thu genna. Huaiziak a saptuam khat in a hia, hichibang a kum 25 na na lawm thei. Khozang a ding a, i vek ua Pathian hoihna i muhna, tak latna ahihman in a, a pi tak a Pathian kiang kipak thu gen. Kia lou a khat le khat lak a le maw kipak thu genna hun ahi, hi chi. Huaiziak kipahna hun ahi, hiai Jubilee hun hi. Tua kia lou in a, Jubilee hun chiang in a, hun paisa en kik a Pathian hoihna i mu a. Ana midangte hoihna le i mu a. Huaiziak a Pathian kiang kipak thu gen le midangte kiang kipak thu genna hun. Kia lou in a, maban etlawkna le hiai Jubilee hun hi, lungpai zel ding a, Pathian tung a i kingakna le, i hoihlouhnate, i hatlouhnate musuah a, huai kipan a thanthak la a, pan i lakna ding hun ahi, Jubilee hun. Huaiziak a, nuam tak a Jubilee zang tuni in a kizang a, hiai Jubilee kha in a, a hon pawl a, maban a leng Jubilee mu tou zel ding a, i hunte i zang. Thanlon khop pumpi a ding in a ka hon ngen ahi. Ole. Tutan hon pi lim bel Toupa nangmah na hi. Hiai chiang ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Lauhuaina tampi ka lak a, tutan hon pi, hon huai Toupa, na hoihna le na deihsakna a thupi lua. Ebenezer, tutan hon pi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na hon pina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Mual kim mual sa, na hon len in, na hon kai a. Gul sia tang sia, lak hon kem pa